AA ကို အကြမ်းဖက်သမားလို့ ကျွန်တော် တစ်ယောက်တည်း ပြောပါစွာမဟုတ်။ အကိုရို့လူမျိုးဘက်က အကိုရို့လူမျိုးထဲက ဘုန်းကြီး တစ်ယောက် ဇာပြောလဲ တစ်ချက်ချေ သေချာ နားထောင်ပေးလိုက်ပါမယ်။ အခု ရခိုင်ပြည်ကို ဖျက်ဆီးနေစော် အခုလေ ကောင်းဒေါသထွက်တယ် နင်က။ ဘာဖြစ်လို့ ဒေါသထွက်တယ်။ ငါ ဘုန်းကြီးတစ်ပါး သံဃာတစ်ပါး သံဃာကို ဖျက်ဆီးရင် ငါ ဒေါသထွက်တယ်။ ရခိုင်ပြည်မှာ သံဃာနာယက သံဃာတစ်ခုလုံးကို အသိုင်းအဝိုင်း အဖွဲ့အစည်းကို ခွဲနေစော် AA။ ငါ ထပ်ပြီး မပြောချင်။ မင်းရို့ ကိုးကွယ်နေတဲ့ AA ခေါင်းဆောင်ပါဆိုတဲ့ ထွန်းမြတ်နိုင်ကိုယ်တိုင်က ငါးထီးက ကိုယ်တိုင် ဘုန်းကြီးတိကို မျောက်လို့ ဘာညာ ဆဲနေစော် ဝဲ ငါးထီးက ဝဲ ငါးထီးက မင်းရို့က ထွန်းမြတ်နိုင်ကို မေးလိုက်။ AA လိုင်ဇာမှာ တပ်မလေးမှာ ငါးထီးက ကိုယ်တိုင် ထွန်းမြတ်နိုင် ဘုန်းကြီးတိကို ဇာပိုင် ဆဲလဲ။ မျောက်လီးနဲ့ နှိုင်းပြီး ဆဲစော်။ ဘုန်းကြီးက ဒါကို ဒေါသဖြစ်တယ်။ ဇာဖြစ်လို့ ဒေါသဖြစ်တယ်။ ဘုန်းကြီးတိကို နှိပ်စက်လို့ ဘုန်းကြီးတိကို ဖမ်းလို့ အခင်းကြီး ဖမ်းဗျာ အခင်းကြီး သတ်ပြီးဗျာ အရာလေ့သော့ ဘုန်းကြီးတိကို ထပ်ဖမ်း ချောင်းလေး မော်ရကဲတာ ငါ တစ်ခါလေ့ အမှားမပြော၊ သမိုင်းကိုလည်း အမှားပြော၊ မဟုတ်တာကိုလည်း အမှားပြော၊ ပါဠိဝေါဟာရကိုလည်း အမှားပြော၊ ငါ စကား နှစ်ပေါင်းများစွာ ပြော။ အေး အခု ကျွန်တော် ပြောပါကေလေ့ အကိုရို့မှာ ဒေါသထွက်ဖို့ဒေ။ ငါရို့ အာရကန်ပြည်ကို ဖျက်စွာ အသူရို့လဲ၊ အကြမ်းဖက်သမား AA ဖျက်စွာ ငါရို့ပြည်ကို။ အခုလည်း ဖျက်နီရေ။ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး တစ်မျိုးတည်းကို ဒုက္ခပီးနီစွာမဟုတ်၊ ရခိုင်လူမျိုး တချို့ ရခိုင်လူမျိုးလည်း ဒုက္ခခံနီရေ။ AA အကြမ်းဖက်သမား ဝင်လာပြီးကေ ငါရို့ပြည် ပျက်စွာ၊ ငါရို့ပြည် ပျက်လားခစွာ။ အခုလည်းသော့ တချို့ ရခိုင်လူမျိုးတိ ထောက်ခံနီရေ AA ကို။ ဇာဖြစ်လို့ ထောက်ခံနီစွာလဲ၊ ကျွန်တော် သိချင်စွာ။ ဇာဖြစ်လို့ ထောက်ခံနီစွာလဲ AA အကြမ်းဖက်သမားကို။ အကိုရို့ ဇာဖြစ်လို့ ထောက်ခံနီစွာလဲ။ ယင်းသူရို့က အကြမ်းဖက်သမား၊ အကြမ်းဖက်သမားကို အကြမ်းဖက်သမား နီရာမှာ ထားလိုက်ပါလား။ ယင်းသူရို့က ဇာဖြစ်လို့ မြို့ထဲမှာ ပြည်ထဲမှာ၊ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းသူရို့ကို ထမင်း ကျွေးစွာလဲ။ အကိုရို့ ထမင်းရပြီးကေ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းသူရို့ကို ကျွေးစွာလဲ။ အကိုရို့မှာ ဇာဇာ ဖြစ်လဲ။ အကိုရို့ တစ်ချက်ချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ AA အကြမ်းဖက်သမား ဝင်လာပြီးကေလေ့ ရွာထဲမှာ မြို့ထဲမှာ ပြည်ထဲမှာ အကိုရို့မှာ ဇာဇာ ရှိလဲ တစ်ချက်ချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ အကိုရို့မှာ အိမ်ရာတိ ပျက်လားခရေ။ အရာ ဇာဇာ ရှိလဲ ဥစ္စာတိ အားလုံး ပျက်လားခရေ။ အခု နီဖို့တောင် နီရာ မရှိ ဖြစ်လားခရေ။ စားဖို့တောင် ထမင်း မရှိ ဖြစ်လားခရေ။ ဇာဖြစ်လို့ သိပါလား။ AA အကြမ်းဖက်သမားကို ထောက်ခံလို့ ပျက်လားခစွာ အားလုံး။ အေး ကျွန်တော် သိရေ၊ ကျွန်တော် သိပြီးသား။ အမှန်တရား ပြောကေ အားလုံး တိုင်လာဖို့။ တချို့ ရခိုင်လူမျိုး အေး ဗီဒီယိုလေးကိုလည်း ယူပြီးကေ သိရေ။ ငါ ဖျက်လို့ တိုင်လာဖို့စွာ ငါ သိရေ။ တိုင်လာဖို့စွာ ငါ သိရေ။ အမှန်တရားကို ပြောပါစွာ။ အရာ ငါ တစ်ယောက်တည်း မဟုတ်လေ။ အမှန်တရား ငါ တစ်ယောက်တည်း ပြောစွာ မဟုတ်။ အကိုရို့လူမျိုးထဲမှာလည်း ရှိရေ အမှန်တရား ပြောစွာ။ အကိုရို့လူမျိုးထဲမှာလည်း ရှိရေ အမှန်တရား ပြောနိုင်စွာ။ အကိုရို့လူမျိုးထဲမှာလည်း ရှိရေ။ ငါ တစ်ယောက်တည်း ပြောစွာ မဟုတ် AA ကို အကြမ်းဖက်သမားလို့။ ဒေ ဘုန်းကြီး တစ်ယောက် ဇာပြောခလဲ ကြားခပါမလား။ သေချာ စဉ်းစား၊ သေချာ စဉ်းစားကြည့်၊ သေချာ စဉ်းစားကြည့်ပြီးကေလေ့ ပြည်ပမှာ အသူရို့ကို ထောက်ခံကေ အသူရို့ကို အနားမှာယူပြီး အေးချမ်းစွာ နီနိုင်ဖို့လဲဆိုစွာ ယင်းချင့် သိရဖို့ ခေါင်းထဲမှာ ထားလိုက်၊ အရာ တိုင်မလာကေ့။ အမှန်တရားကို ပြောပါစွာ တိုင်မလာကေ့။ ဒေ တာလီစွာပါ။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.